No will ik jo mol ne kleine Begiebenheit ut miene Kinnertiet vertellen. Et is ol lange hier, do ging en klein Jungen met siene Oma dat eiste Mol no Kirke inne Misse. Se setten timlich vürne in de Bank. Oma harr vörhier to ehr Jüngesken seggt: „Hier inne Kirke most du ower ganz artig sehn bi usen leiben Herrgott.“ Un wie so Kinner sind in düsem Oller, passt se gut op, wat sik do vürne deit. Es se nu to Huse wören, frögen Mama un Pappe ehr Sühnken, wat he denn inne Kirke so beliewet hä. So fängt de Junge an to vertellen: „So wat Komischkes heff ik in mien Lieven noch nich sehn. Toeist hett et bimmelt, dann kämen twei kleine Pasteuerkes, un do echter was en Grauten. De hett sik do vürne henstellt un dann hett einer von de kleinen Pasteuerkes den Grauten dat Käppken wegnuhmen un hett et echten irgendwo verstierken. Un he hett vergierten, wo he et hendohn harr. Dann hett de twei kleinen Pasteuerkes un de Graute vürne op de Treppe üwwerall henkieken. De beiden Kleinen hett kniet un sik dobei ganz deipe bücket, üm beter keken to können. Ower dat Käppken was weg. Dann is de graute Pastauer de Treppe rupgohn un hett en graut Bauk upschlagen, üm to keken, ob et do drin steiht. Doch dat Käppken was weg. De beiden kleinen Pasteuerkes sind üwwerall tausig un fanzig laupen, üm dat Käppken to söken. Ower se hett dat Käppken nich funnen. Do hett sik de graute Pastauer op en Mol ümdraht, hett de Arms wiet oteneine dohn un ik mein, de hä raupen: ‚Käppke, wo bist du?‘ Es se dat Käppken nich finnen können, is de graute Pastauer ne graute Treppe herupklebbert un hett do schwadroniert un schatolt. Un do hett he de Löe utschennt, wat dat Tög men so hollen kunn. Dann is he wier de Treppe runnerkumm, hett sik wier ümdraht, hett wier de Hänne oteneine dohn un raupen: ‚Käppke, wo bist du?‘ Vör loter Ärger hett he dann dat Sopen anfangen. De beiden kleinen Pasteuerkes hett en dann den Schluck ut twei Kännekes inschüttet. Dann hett he sik wier ümdraht un hett wier raupen: ‚Käppke, wo bist du?‘ Dann wören se op en Mol ganz schlau un hett twei Kassierers losschicket un hett de Löe Geld afnumm, üm nigget Käppken kaupen to können. Es se dat Geld harren, do hett et öfter bimmelt. Do hett sik de Löe alle inne Kneie leggt un kieken, ob dat Käppken nich unner ehre Bank lag. De graute Pastauer hett sik dobei ganz deipe bücket, ower dat Käppken was nich to finnen. No ne kurte Tiet sind de twei kleinen Pasteuerkes wier tausig un fanzig laupen, üm dat Käppken to söken. Ower se hett dat Käppken nich funnen. Dann hett de graute Pastauer den Schluck updrunken un he hett nochmol wat bestellt. Den hett he dann bis op den letzten Drupen updrunken. Dann hett se sik wier ümdraht un raupen: ‚Käppke, wo bist du?‘ Kurte Tiet läter hett se sik ümdraht un hett met de rechte Hand dür de Luft schlagen un hett de Löe seggt, se sullen maken, dat se ut de Kirke kämen. Do geiht op einmol einer von de kleinen Pasteuerkes üm de Ecke un es se trügge kümmt, do hett he dat Käppken in de Hand. De graute Pastauer hett sik raschke op en Koppe sett. Un dann sind se olle drei dür de Dür an de Siete verschwunnen. Dat Geld, wat se för dat nigge Käppken vörhier sammelt harrn, hett se de Löe ower nich trüggegieben, un do sind olle Löe ut de Kirke gohn.“ Ich glaub, da fehlt en